بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. یہ لہتے جوست کنا گوشتی، مرچاں ما جمعہ نمازا ہمے سبب نادراہیا جمعہ نماز مسیتا جمعہ نماز نہ کنے، لوگا ظہر نماز وانے۔ ایا سورة الکہف جمعہ روچا ہر بما مرے مسیتا نماز مکنے، جمعہ نمازا سنت ہیں سورت کہفا بوانے؟ گوشوں، وباللہ التوفیق، نعم، سورة الکہف مستحب، مسلمانان واسطہ جمعہ و روچی بوانا۔ شرتریں چہ ہما وہدی صحب روچ در کیتیں، فجر صادق، صحب نماز رند، چہ پیسر روچ نندگا، یہ وقت شرتریں وقتیں سورت کہف بوانے۔ ایا تو ہر بر شتہ مسیتا یا نشتہ؟ نشتہ وت معذورہ، یا نشتہ دگہ یعنی ہبری ہست نشتہ جمعہ نمازا، جنین واسطہ جمعہ نماز نکن، مثل مسافریں جمعہ نماز نکن، کسانی چوکاں مزنین، یہ درستان واسطہ مستحبیں سورة الکہف جمعہ و روچا بوانا۔ یہ حدیث سورة الکہف باز احادیث آتکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان کتہ فضل قراءة سورة الکہف جمعہ و روچا۔ چہ یہ حدیثاں لہتی ضعیفیں حدیثے، باز چہ یہ حدیثاں ضعیف ہستیں، لیکن احادیث ہم صحیح آتکہ۔ چہ احادیثاں صحیحہ، امام حاکم مستدرکا روایت کتہ، امام بیہقی سننا، وت سننا روایت کتہ، چہ ابی سعید الخدری رضی اللہ عنہ، گوشی، گوشتی، قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ سورة الكهف أضاء له ما بين الجمعتين۔ ہر کس سورت کہف بوانی، درمیان یہ جمعہ چہ آ جمعہ اللہ سبحانہ و تعالی نوری دا، اضاءتی کن، روشنی کن، یعنی توفیق کن دراہیں نیکیں کاراں، چہ بدیں کارانی نجات دا، أضاء له ما بين الجمعتين۔ فی حدیث واردیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گوشتہ، دگہ لہتے ما عالم گوشن، یہ ابو سعید خدریہ ہم ثابتیں چہ وت قولاں۔ ہاں ابو سعید، ہر بہ ابو سعید یہ قولا بگوشی، یہ دلیل، یہ حجہ یہ چی، یہ امور تعبدیہ، یہ انسان نتونی وت اجتہاد بکن الا چیزی چہ اشکنی چہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و یہ صحابی جلیلیں ابو سعید خدری یہ حدیثہ روایت کن۔ و حدیث آتکہ ہم امام مسلمہ روایت کتہ، ہر کس دجال آخر زمانہ مزنیں فتنہ یہ اللہ سبحانہ و تعالی ہما مردمہ نجات چہ دجالا، ہما سورة الکہف آئی سرا بوانہ، یا اولی 10یں آیت یاد بکنہ، یا آخری 10یں آیتاں چہ سورة کہف یاد بکنہ، اللہ سبحانہ و تعالی انسانا چہ دجالا نجات دا۔ آئی فتنہ، آ دجال نتونی یہ مردما فتنہ بکن، نتونی دجال یہ مردما گمراہ بکن۔ و حدیث فضل سورة الکہف آتکہ، امام بخاری، صحیح بخاری روایت کتہ، البراء بن عازب رضی اللہ عنہ گوشی، یک شپے یکے وانگا بیتہ، صحابی قرآن وانگا بیتگہ سورة الکہف، و آئی اپس ہمدا بستہ آئی کرا سادی گوما، دو ساد گوما، بشطنین، یعنی دو ساد گوما بستہ ای اپس۔ سورة الکہف وانگایا یک سحابہ آتک، غیمے آتک۔ ہاں؟ نزیک، نزیک بی، یہ آئی اپس لوٹی تچی، لوٹی چہ سادا وتارا بوجی۔ قرآن آئی انگار کن قرآن گندی اپس سکون بی۔ پدا وانی ہمیں حالت صحب بی۔ شو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حال اخباری کو، گوشت، یا رسول اللہ، دوشی چوشیں ہبری بیتہ، گو من ہما سورة الکہف وانتہ، چی چی واقعہ بیتہ۔ گوشت، ہاو، یہ سکینہ نازل بیتہ چہ آزمانا، سبب ہمیں قرائت سورة الکہف۔ قرائت سورة الکہف سبب ہمشی اللہ سبحانہ و تعالی سکینہ نازل کتہ۔ لیکن امام بخاری نگو یہ شپ جمعہ شپہ، لیکن گوشتے ہمیں شپا وانگ بیتہ یہ فضل سورة الکہف۔ چوہاں صحابی عظیمی عباد بن بشر سورة الکہف وانگا بیتہ، کافراں زہمے جا، چہ دیر ہمے تیر کمان چی گوشاں، مثل ہمے چہ دیر جناں قوس رمح نہ، شے جتہ نمازی وتی نپروشتہ، نمازی ہلاس نکتہ، اولی تیری جتہ، دومی تیری جتہ، سومی تیری جتہ، رندا جوشتے کو تو پرچے تو مارا زیتی پاد نکو، ما مثل یہ مردماں ہم بگریں، تو انچو ہم مثل نقصان مبہ۔ گوشتی من سورت الکہف وانگا بتگوں۔ من سورت الکہف وانگا بتگوں، من دلا نگوشتہ سورت الکہف انگار بکن۔ فسورت الکہف مبارکیں سورتے، فباید ما شما مسلمان جمعہ روچا حفاظت بکنیں۔ سنت مستحب جمعہ روچی بوانیں۔ مزنیں ببی شہ، کسانیں ببی شہ، ہر کہ مسیت تا جمعہ نماز روتیں یا نروتیں، معذوریں، ہاں، جنین، چوک، مسافریں، ہر بہن تو مسافر مستحب انتی واسطہ بوانیں۔ خود کوشش کنے قرائت صحیح ببی، ترتیل صحیح ببی۔ مثل یک وشی من ہنی مثل یک روبے وانت، مثل دو سہ تاک وانت، رند تر دگہ تو انو آ تاکاں پورا کنو ہاو۔ ہر بہ تو ہنی دو سہ تاک وانت، ساعتے رند، 2 ساعتے رند، یہ نماز رند، آ نماز رند، ہنچو بس جمعہ روچا سورت الکہف مستحب بے، پابند بے، اجر عظیم ہے، ہنچو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان کتا۔ والله تعالى أعلم، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم.